En junio, la EPS indígena Anas Wayuu se une a la jornada de intensificación de vacunación contra el sarampión, la rubeola y las paperas. La vacunación está dirigida a niños y niñas de 6 a 11 meses para la aplicación de la dosis cero, menores de 11 años con esquemas incompletos y adolescentes de 10 a 16 años que tengan pendiente la dosis adicional de la campaña nacional. Las vacunas salvan vidas y son la mejor forma de prevenir enfermedades. Acércate a tu IPS y completa tu esquema de vacunación. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. No'u kashikai chi junio, tü EPSIkat Anas Wayuu okotchijiraasü süpüshua'ale'e süpüla mekeerüinjatüin nachiirua na tepichi nnojoliikana kottüin namakuunase jünain türa sarampiónkat, piruairot otta tü papeera münakat. Tü amakuunajiraakat namüin tü na tepichikanairua eekai 6 kashi sünainmüin 11 kashi. Tü a'itaanüsü nanain na tepichikana jemeliiwa'aya jünain 11 juya. Otta müsia tüü, kottüinjatü nanain napüshua'ale'eya saa'u tü 10 sünainmüin 16 nouyase na apütaakana nnojoliikana a'yakananin süpünaa tü palajatkat a'inaajira. Tü makuunakat kato'ulu wayuu jütüma. Otta müsia shia, aa'inmajüsü sukuaippa wayuu suulia watta saalii wanülüü jünain wane'ewai jukua julu'upünaa woumain. Jürütkaapa julu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain, kottapa jütüma tü jümakuunasekat. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.